आकाशवाणी। खबरां श्रुति खजूरिया कोला। बक्ख-बक्ख आंतरिक सुरक्षा मुद्दें पर चर्चा आस्तै पुलस महानिदेशकें ते महानिरीक्षकें दा त्रै रोजा अखिल भारतीय सम्मेलन अज्ज जयपुर च सम्पन्न। केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलें दी मंत्री स्मृति ईरानी दपक्खी हज समझौतें पर दस्तखत ते आदान-प्रदान आस्तै सऊदी अरब पुज्जी गेई। नागरिक उड्डयन महानिदेशालय ने अमरीका च आपातकालीन लैंडिंग दी घटना मगरा घरेलू एयरलाइंस गी सब्भनें बोइंग 737-8 मैक्स ज्हाजें दे आपातकालीन निकास दा फौरी निरीक्षण करने दे निर्देश जारी कीते। बंगलादेश च मतदान शांतिपूर्ण ढंगै सिर जारी ते नमीं मुंबई च दुए टी20 महिला क्रिकेट मैच च अज्ज भारत दा मुकाबला आस्ट्रेलिया कन्नै। खबरां तफसील कन्नै। जयपुर दे राजस्थान अंतर्राष्ट्रीय केंद्र च त्रै रोजा अखिल भारतीय पुलस महानिदेशक ते महानिरीक्षक सम्मेलन समाप्त होई गेआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ते होर दुए वरिष्ठ अधिकारियें सम्मेलन च हिस्सा लेआ। सम्मेलन दौरान साइबर अपराधें, आतंकवाद, खब्बे धड़े दे अत्तवाद दा मुकाबला करने कन्नै जुड़ी दी चुनौतियें ते जेल सुधारें सनें व्यापक पुलस व्यवस्था ते आंतरिक सुरक्षा सरबंधी मामलें पर चर्चा कीती गेई। इस सम्मेलन दा इक होर केंद्र बिंदु नमें आपराधिक कानूनें गी लागू करने आस्तै रूपरेखा पर विचार-विमर्श करना हा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर औंदी 8 शा 10 जनवरी तगर गुजरात दे दौरे पर रौंह्गन ते इस दौरान ओह् विश्व नेताएं कन्नै दपक्खी बैठकां करङन। एह्दे परैंत ओह् दुनिया दी बड्डी ते आला दर्जे दियें कंपनियें दे मुक्ख कार्यकारी अधिकारियें कन्नै बी बैठकां करङन। प्रधानमंत्री होर मंगलवारें वाइब्रेंट गुजरात विश्व बपार प्रदर्शनी दा उद्घाटन करङन। इसदे अलावा बुधवारें ओह् 10में वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक सम्मेलन 2024 दा उद्घाटन करङन। प्रधानमंत्री होर गिफ्ट सिटी जांगन ते उत्थे वैश्विक फिनटेक नेतृत्व संगोष्ठी च प्रमुख बपारिक इदारें दे प्रमुखें कन्नै विचार-विमर्श बी करङन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर कल वीडियो कांफ्रेंस दे राहें विकसित भारत संकल्प यात्रा दे लाभार्थियें कन्नै गल्लबात करङन। मुल्ख भरै सोयां विकसित भारत संकल्प यात्रा दे ज्हारां बद्धे लाभार्थी कार्यक्रम कन्नै जुड़ङन। प्रधानमंत्री होर इस मौके पर लाभार्थियें गी संबोधित बी करङन। विकसित भारत संकल्प यात्रा केंद्र सरकार दी प्रमुख योजनाएं दी जानकारी देने आस्तै मुल्ख भरै च आयोजित कीती जा करदी ऐ। इस यात्रा राहें सरकार एह् यकीनी करा करदी ऐ जे इʼनें योजनाएं दा लाह् सारे लक्षित लाभार्थियें तगर पुज्जी सकै। पिछले बʼरे 15 नवंबर गी इस यात्रा दी शुरुआत मगरा सोयां प्रधानमंत्री होर मुल्खै दे बक्ख-बक्ख हिस्सें सोयां विकसित भारत संकल्प यात्रा दे लाभार्थियें कन्नै नियमित तौर पर गल्लबात करा करदे न। इस यात्रा दा मकसद लोकें गी प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, पीएम आयुष्मान भारत ते पीएम आवास योजना जनेही होरनें केंद्र सरकार दियें बक्ख-बक्ख कल्याणकारी योजनाएं दी जानकारी देना ते उʼनेंगी इंʼदा लाह् पजाना ऐ। केंद्रीय महिला ते बाल विकास ते अल्पसंख्यक मामलें दी मंत्री स्मृति जुबिन ईरानी दो दिन दे दौरे पर अज्ज सऊदी अरब पुज्जी गेइयां। विदेश ते संसदीय कार्य राज्यमंत्री वी. मुरलीधरन होर बी उंʼदे कन्नै इस मौके मौजूद हे। श्रीमती ईरानी जद्दाह च दपक्खी हज समझौतें पर दस्तखत करने आस्तै इक शिष्टमंडल दी अगुवाई करा करदियां न। इस दौरान ओह् सऊदी अरब दे हज ते उमरा मंत्री डाक्टर तौफीक बिन फौजान अल रबियान कन्नै दपक्खी बैठक करङन। इस दौरान आपसी हित ते इस बʼरे होने आह्‌ली हज कन्नै जुड़े दे मुद्दें पर विचार-विमर्श बी होग। शिष्टमंडल उत्थे भारतीय बपारी समुदाय ते भारतीय मूल दे लोकें कन्नै मलाटी करग। श्रीमती ईरानी होर कल सऊदी अरब दे हज ते उमरा मंत्रालय आसेआ आयोजित त्रिये हज ते उमरा सम्मेलन दे उद्घाटनी समारोह् च बी हिस्सा लैंगन। उंʼदा एह् दौरा दौनें मुल्खें बश्कार मजबूत हुंदे राजनयिक सरबंधें ते बधदे आपसी सैह्‌योग दा प्रतीक ऐ। केंद्रीय वाणिज्य ते उद्योग मंत्री पीयूष गोयल होरें आखेआ ऐ जे राष्ट्र दो महत्वपूर्ण बुनियादी सिद्धांतें आह्‌ली भेठा अग्गें बधा करदा ऐ, जिसदा मकसद महिलाएं दी अगुवाई च विकास ते भारत गी भ्रष्टाचार मुक्त बनाना ऐ। गोयल होरें तमिलनाडु दे चेन्नई च वैश्विक निवेशकें दी बैठक दा उद्घाटन करदे होई आखेआ जे मुल्ख च 7.7% दा बाद्धा दिक्खेआ गेआ ऐ ते मुद्रास्फीति च बी बड़ी मती कमी आई ऐ। उʼनें आखेआ जे प्रधानमंत्री हुंदी गतिशील नेतृत्व च भारत दी अर्थव्यवस्था च पिछले 10 बʼरें थमां मजबूती आई ऐ ते ओह् दुनिया दी पंजमीं बड्डी अर्थव्यवस्था बनी गेई ऐ। दो दिन दा वैश्विक निवेशक सम्मेलन अज्ज चेन्नई च शुरू होआ। निवेशक सम्मेलन च 12,800 करोड़ रपेऽ दे निवेशकें कन्नै टाटा इलेक्ट्रानिक्स, 1,000 करोड़ रपेऽ दे निवेश कन्नै पैगाट्रॉन, 12,000 करोड़ रपेऽ दे निवेश कन्नै जेएसडब्ल्यू एनर्जी दे विस्तार आस्तै सैह्‌मति पत्रें दा आदान-प्रदान कीता गेआ। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। नागर विमानन महानिदेशालय ने घरेलू विमान कंपनियें गी अपने सारे बोइंग 737-8 मैक्स ज्हाजें च आपात निकास रस्ते दा फौरी निरीक्षण करने दा निर्देश जारी कीता ऐ। महानिदेशालय ने अलास्का एयरलाइंस दे ज्हाज बोइंग 737-9 मैक्स ज्हाज दी घटना मगरा एह् निर्देश दित्ता। शुक्रवार गी अलास्का एयरलाइंस दे ज्हाज दी खिड़की सने आउटर सैक्शन डोआरी दे बेल्लै हवा च गै डिग्गी गेआ, जिस करी उसी आपात स्थिति च उतरना पेआ हा। इसलै एयर इंडिया एक्सप्रेस, स्पाइस जेट ते आकांक्षा विमान कंपनियें दे बेड़े च 737-8 मैक्स ज्हाज शामिल न। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह होर 2 दिन दे दौरे पर कल लंदन जा करदे न। उंदे कन्नै रक्षा अनुसंधान विकास संगठन, डीआरडीओ, सेना मुख्यालय, रक्षा विभाग ते रक्षा उत्पादन विभाग दे बड्डे अधिकारियें दा इक उच्ची सतह दा प्रतिनिधिमंडल बी जाʼरदा ऐ। इस दौरान रक्षा मंत्री होर बरतानिया दे रक्षा मंत्री ग्रांट शैप्स हुंदे कन्नै दपक्खी गल्लबात बी करङन। रक्षा मंत्रालय ने जानकारी दित्ती ऐ जे दौनें मंत्रियें बश्कार रक्षा, सुरक्षा ते औद्योगिक सैहयोग दे मुद्दे पर व्यापक गल्लबात होने दी मेद ऐ। रक्षा मंत्री होर मेद ऐ जे बरतानिया दे प्रधानमंत्री ऋषि सुनक हुंदे कन्नै बी मलाटी करङन ते उत्थुआं दे विदेश मंत्री डेविड कैमरून हुंदे कन्नै बी बक्ख-बक्ख विशें पर गल्लबात करङन। इसदे अलावा, ओह् रक्षा उद्योग दे मुक्ख कार्यकारी अधिकारियें ते उद्योगपतियें कन्नै बी गल्लबात करङन ते उत्थें रवाʼरदे भारतीय मूल दे लोकें कन्नै मलाटी बी करङन। भारतीय वायु फौज ने हाल च गै पैहली बारी सी-130जे ज्हाज कन्नै करगिल ब्हाई पट्टी पर रातीं लै लैंडिंग कीती ऐ। वायु सेना ने आखेआ ऐ जे डोआरी मार्ग दे क्षेत्र दी मास्किंग दा इस्तेमाल करदे होई अभ्यास आली इस डोआरी कन्नै गरुड़ कमांडो सिखलाई मिशन गी बी पूरा कीता गेआ ऐ। केंद्रीय गृह ते सहकारिता मंत्री अमित शाह होर कल नमीं दिल्ली दे विज्ञान भवन च प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधीय केंद्र दे रूपै च प्राथमिक कृषि दुहार समितियें महासम्मेलन दी अध्यक्षता करङन। सहकारिता मंत्रालय राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम दे सहयोग कन्नै इस सम्मेलन दा आयोजन कराʼरदा ऐ। सारे राज्य, केंद्र शासित प्रदेशें दे सहकारिता विभाग दे अपर मुक्ख सचिव, प्रधान सचिव, सचिव ते सहकारी समितियें दे रजिस्ट्रार ते प्रधानमंत्री जन औषधीय केंद्रें दे संचालन आस्तै दवा लाइसेंस लैने आले प्राथमिक कृषि दुहार समितियें दे अध्यक्ष, सचिव ते फार्मासिस्ट बी सम्मेलन च शामिल होंगन। प्रधानमंत्री जन औषधीय केंद्र आम जनता गी खुʼल्ले बजार च उपलब्ध ब्रांडेड दवाइयें दे मकाबले च 50 सोआं 90 फीसद घट्ट कीमत पर जेनरिक दवाइयां उपलब्ध करोआंदे न। इʼनें केंद्रें च 2000 थमां मतियां जेनरिक दवाइयां ते लगभग 300 सर्जिकल समेआन किफायती भाएं पर उपलब्ध करोआया जंदा ऐ। गृह मंत्री अमित शाह होर औंदे मंगलवारें जम्मू दे दौरे पर औंगन। अधिकारियें मूजब, गृह मंत्री होर जम्मू कश्मीर दे समग्र विकास बारै इक जायजा बैठक दी प्रधानता करङन। इसदे अलावा अमित शाह होर विकसित भारत संकल्प यात्रा दे इक कार्यक्रम च हिस्सा लैंगन, ई-बस सेवा गी शुरू करोआंगन ते केई विकास कम्में दा उद्घाटन करङन ते केई विकास कम्में दा नींह् पत्थर बी रक्खङन। गृह मंत्री होर बक्ख-बक्ख सरकारी नौकरियें लेई चुने गेदे नौजवानें गी नियुक्ति पत्र बी बंडगन। एह्दे शा पैहले जंदी 2 जनवरी गी नमीं दिल्ली च केंद्र सरकार ते जम्मू कश्मीर प्रशासन दे आला अधिकारियें कन्नै बैठक लाइयै प्रदेश दी सुरक्षा स्थिति दा जायजा लैता गेआ हा। शाह होर जम्मू कश्मीर च आतंकवाद रोधी अभियानें गी होर तगड़ेयाई कन्नै चलाने ते आतंकवाद तंत्र गी जड़ थमां खत्म करने दे निर्देश बी जारी कीते हे। भारतीय जनता पार्टी दे राष्ट्रीय प्रधान जे पी नड्डा हुंदा जम्मू दौरा खराब मौसम दे चलदे रद्द होई गेआ ऐ। बीजेपी दे जम्मू कश्मीर दे प्रधान रविंद्र रैना होरें जानकारी दित्ती जे जम्मू ब्हाई अड्डे पर बड़ी मती धुंध होने करी उंदा ज्हाज इत्थें नेईं उतरी सकेआ, जेह्दे चलदे ऐन मौके पर उंदा दौरा रद्द करने दा फैसला करना पेआ। जे पी नड्डा हुंदा अज्ज जम्मू च बीजेपी दे कोर ग्रुप कन्नै बैठक लाइयै औंदे लोकसभा चुनाएं गी लेइयै पार्टी दी रणनीति तय करने दा कार्यक्रम हा। एह्दे अलावा उʼनें जम्मू दे ऐतिहासिक रघुनाथ मंदर जाइयै मत्था टेकने दा बी कार्यक्रम हा। इक राष्ट्र, इक चुनांऽ विशे पर साबका राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद हुंदी अध्यक्षता च कायम समिति ने लोकें थमां सुझाऽ मंगे न। मुल्ख च इक बारी चुनांऽ करोआने आस्तै मौजूदा कनूनी प्रशासनिक ढांचे च सुधार आस्तै 15 जनवरी तगर सुझाऽ भेजे जाई सकदे न। पिछले बʼरे सितंबर च कायम समिति दियां दो बैठकां अजें तगर होई चुकी दियां न। सरकारै आखेआ जे पिछले बʼरे मुल्ख च 2 करोड़ विद्यार्थियें स्कूलें च एक भारत श्रेष्ठ भारत सोआं जुड़ी दी गतिविधियें च हिस्सा लैता। राष्ट्रीय एकीकरण गी मजबूत करने आस्तै सरदार वल्लभ भाई पटेल हुंदी जयंति पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें 2015 च एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम दी शुरुआत कीती। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय मूजब इस कार्यक्रम दा मकसद बक्ख-बक्ख राज्यें ते केंद्र शासित प्रदेशें च रौह्ने आले बक्ख-बक्ख संस्कृतियें दे लोकें बश्कार संवाद गी बधाना ऐ। लोकें बश्कार संवाद आस्तै हर राज्य ते केन्द्र शासित प्रदेशें गी आपूं च जोड़ेआ गेआ ऐ। मंत्रालय नै दस्सेआ जे मुल्ख भरै दे स्कूलें च 4 लक्ख थमां मते एक भारत श्रेष्ठ भारत क्लब बनाए गे न। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। बंगलादेश च 12में राष्ट्रीय संसदीय चुनांऽ च अज्ज बडलै शा मतदान जारी ऐ। मुल्ख च घट्ट मतदान होने ते छिटपुट हिंसा दियां खबरां बी थ्होइयां। निर्वाचन आयोग दे सचिव जहांगीर आलम होरें ढाका च मीडिया गी दस्सेआ जे बडलै मतदान थोड़ा घट्ट होआ, पर मगरा इसदे च बाद्धा दर्ज कीता गेआ। उʼनें दस्सेआ जे दपैह्‌री 3 बजे तगर 27.15 फीसद मतदान दर्ज कीता जाई चुके दा ऐ। शैह्‌री इलाकें च मतदान घट्ट रेहा, पर ग्रामीण इलाकें च एह्‌दे मुकाबले मती गिनतरी च लोक वोट पाने लेई आए। बक्ख-बक्ख निर्वाचन क्षेत्र च अट्ठ मेदवार मतदान च धांधली ते अनियमितताएं दा आरोप लाइयै चुनांऽ च हिस्सा नेईं लैता। 180 मिलियन लोकें दी आबादी आह्‌ले इस मुल्ख च 28 राजनैतिक दल चुनांऽ लड़ा करदे न। कुल 300 चा 299 निर्वाचन क्षेत्र च 1971 मेदवार अपने सियासी भागें गी आजमा करदे न। रक्षा विभाग दे पैंशनरें दी सालाना शनाख्त आह्‌ली प्रक्रिया लेई खीरी तरीक गी बधाइयै 31 जनवरी 2024 करी दित्ता गेआ ऐ। रक्षा मैह्‌कमे दे प्रवक्ता मूजब जेह्‌ड़े पैंशनरें दी सालाना शनाख्त आह्‌ली प्रक्रिया पूरी नेईं होई दी ऐ, ओह् एह्‌दे लेई अपने नेड़े दे स्पर्श सेवा केन्द्र या डीपीडीओ जाइयै राबता कायम करी सकदे न। शनाख्त लेई पैंशनरें गी अपना आधार कार्ड, पीपीओ नम्बर, बैंक पासबुक ते मोबाइल फोन अपने कन्नै रक्खना होग। महिला क्रिकेट च भारत ते आस्ट्रेलिया बश्कार त्रै टी20 मैचें दी श्रृंखला दा दूआ मुकाबला डी वाई पाटिल स्टेडियम च होआʼरदा ऐ। एह्‌दे थमां पैह्‌ले शुक्रवारें भारत नै पैह्‌ले 20-20 मुकाबले च आस्ट्रेलिया गी 9 विकेट कन्नै हराया हा। त्रीया मैच 9 जनवरी गी खेढेआ जाना ऐ। पाकिस्तान दे नजायज कब्जे आह्‌ले जम्मू कश्मीर च सब्सिडी वापस लैने ते कनक दे बधदे भाएं खलाफ विरोध प्रदर्शन अज्ज 11में रोज बी जारी रेहा। इʼनें विरोध प्रदर्शनें शा एह् साफ ऐ जे उत्थें लोकें दी हालत बड़ी खराब ऐ ते उंʼदे सब्र दा बʼन्न हून त्रुट्टाʼरदा ऐ। इʼनें विरोध प्रदर्शनें दा नेतृत्व केईं संगठन करा करदे न। इʼनें संगठनें दी मंग ऐ जे सरकार आसेआ कनक दे बधदे भाएं गी वापस लैते जान, नेईं तां एह् विरोध प्रदर्शन अनमित्थे समें तगर जारी रौह्‌ङन। खबरें मूजब पाकिस्तान दे नजायज कब्जे आह्‌ले जम्मू कश्मीर दे स्कर्दू, गंगचे ते शिगर इलाकें च लोकें अंदर रोह् रोसा बधदा जा करदा ऐ। पीपल एंड अवामी एक्शन कमेटी दे नेताएं दोश लाया ऐ जे गिलगित बाल्तिस्तान दी सरकार अपनी दादागिरी दसदे होई बधदियें कीमतें गी वापस लैने दे फैसले गी अनदिक्खा करा करदी ऐ। जम्मू कश्मीर दे साबका उप मुक्खमंत्री ते सीनियर सियासतदान मुजफ्फर हुसैन बेग ते उंʼदी घरैआह्‌ली, जेह्‌ड़ियां जिʼला विकास काउंसिल बारामूला दियां चेयरपर्सन बी हैन, अज्ज बिजबिहाड़ा आह्‌ले कब्रिस्तान च पीडीपी दे संस्थापक साबका मुक्खमंत्री मुफ्ती मोहम्मद सईद हुंदी बरसी दे मौके पर परतियै पीडीपी च शामल होई गे। उंʼदे परतियै पीडीपी च शामल होने दे कार्यक्रम दे मौके पर पीडीपी अध्यक्ष ते साबका मुक्खमंत्री महबूबा मुफ्ती ते पार्टी दे होर बड्डे लीडर बी उत्थें मौजूद हे, जिʼनें उंʼदा पार्टी च परतियै शामल होने पर निग्घा सुआगत कीता। किश्तवाड़ जिʼले च मड़वा जंगलात डिवीजन नै बत्सर कोला लेइयै कच्चम नाग मंदरै तोड़ी जंगलात ट्रैकिंग रूट दा निर्माण करी लैता ऐ। 2 किलोमीटर दा ट्रैकिंग रूट, जेह्‌ड़ा किश्तवाड़ छात्रू सिंथन सड़कै दे कन्नो कन्नी पौंदा ऐ, ट्रैकिंग दा इक शानदार रस्ता ऐ, जेह्‌ड़ा ट्रैकिंग दे शौकीन लोकें लेई बड़ा दिलचस्प साबत होग। जिʼला विकास कमिशनर ते डीएफओ मड़वा हुंदी पैह्‌ल ते मार्गदर्शन हेठ त्यार कीते गेदे इस ट्रैकिंग रूट पर रस्ते च बसांऽ करने लेई लक्कड़ दे बने दे शैड, बैंच ते होर दूइयां सुविधां बी मौजूद न, जित्थुआं ट्रैकिंग करने आह्‌ले इलाके दे खूबसूरत नजारे बी दिक्खी सकदे न। अखीर च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। बक्ख-बक्ख आंतरिक सुरक्षा मुद्दें पर चर्चा आस्तै पुलस महानिदेशकें ते महानिरीक्षकें दा त्रै रोजा अखिल भारतीय सम्मेलन अज्ज जयपुर च सम्पन्न। केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलें दी मंत्री स्मृति ईरानी दपक्खी हज समझौते पर दस्तखत ते आदान-प्रदान आस्तै सऊदी अरब पुज्जियां। नागरिक उड्डयन महानिदेशालय नै अमरीका च आपातकालीन लैंडिंग दी घटना मगरा घरेलू एयरलाइंस गी सब्भनें बोइंग 737-8 मैक्स ज्हाजें दे आपातकालीन निकास दा फौरी निरीक्षण करने दा निर्देश जारी कीता। बंगलादेश च मतदान शांतिपूर्ण ढंगै सिर जारी ते नमीं मुंबई च दूए टी20 महिला क्रिकेट मैच च अज्ज भारत दा मुकाबला आस्ट्रेलिया कन्नै। एह्‌दे कन्नै गै खबरें दा एह् बुलेटिन समाप्त होआ।